ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤሪትርያ በርናምጅ ትግረይት ተለተሌኩም ሰላመትነ ትከበቶ። ሐይሳም መተንስየትና፣ ናይ ዮም ምሴት በርናምጅና እግል ነአንብት ሰዓትና አክለት ህሌት። ቀደም ሰልፍ አክባር ገለ ቀድም እግልኩም። አሩስ አክባር። እስብዳልየት መዲነት ስነይ ዘመናይ መትሻቀይ ሰበት ዳለ እተ እትሊ ወክድ እሊ ለሔሰ ከደማት እተ ለትሀይብ ዲበ ደረጀት ክምሰል በጽሐት ሜዲካል ዳይሬክተር ናይለ እስብዳልየት ሐበረ። ዲብ አቅሊም ዐንሰበ እብ ሰበብ መካሪጅ ጂኦግራፍየት ከደማት ተለፎን ሞባይል እንደ ኢበጽሕ ዲብ ለጸንሐ ድዋራት እትሳላት እግል ልርከብ እበ ገብእ ለጸንሐ ጅህድ ዲብ ምዴርየት ሐጋዝ ስካን ዝያድ 10 ደገጊት እዳራት ደዋይሕ በጉ እንጪናቅ ወግላስ መትናፋዐት ተለፎናት መትሐርክ ገብአው። ዲብ ዐድ በርበሬ ምዴርየት ዔለ በርዕድ ማይ ሐንተ ምድር ሰበት ወጀዳ ዲብ ዐማር ጀራዲን ለሸቁ ሐረስቶት ለረኩቡ ፈዋኢድ ምን ወቅት ዲብ ወቅት ዲብ ለዐበ መጽእ ክምሰል ሀለ ሸርሐው። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ 86 ምን ምእት ምን ሸዐብ ምዴርየት ግብለት ደንካልያ መትናፋዐይ ነዳፈት ለተአከደት ማይ ሲቶ ክምሰል ገብአ ተሐበረ። አርሜንያ ወአዘርባይጃን ዲብ ፍንጌሀን ቅሉቅ ለሀላ ነዐር ዐስከርየት እግል ልትሀወን፣ እብ ዜሮኖት ሩስያ ዲብ እትፋቅየት ሰላም ሐዳስ ክምሰል ፈረመየ ተሸርሐ። እትሓድ ኤውሮጳ እብ ቀድየት ሰዳይት ሸሪከት ስናዐት ጥያራት ቦይንግ ዲብ ረአስ እተይ ምልክየት አሜሪካ ናይ 4 ቢልዮን ዶላር ታሪፍ ቀረራ። ብሪጣንያ ወእትሓድ ኤውሮጳ ዲብ እትፋቅየት ትጃረት እግል ልፈርማ ወመፋህመት ሐዳስ እግል ሊውደያ ለለአቀድር ህድግ ዲብ ዮም 9 ኖቨምበር ዲብ መዲነት ለንደን ተአንበተ። አክባር እብ ተፍሲል። እስብዳልየት መዲነት ስነይ ዘመናይ መትሻቀይ ሰበት ወጀደ እላ፣ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ለሔሰ ከደማት እተ ለትሀይብ ዲበ ደረጀት ክምሰል በጽሐት ሜዲካል ዳይሬክተር ናይለ እስብዳልየት ሐበረ። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዐስማን። እስብዳልየት መዲነት ስነይ ዘመናይ መሻቀይ ሰበት ወጀደ እላ፣ እትሊ ወክድ እሊ ለሔሰ ከደማት እተ ተሀይብ እቱ ደረጀት ክምሰል በጽሐት ሜዲካል ዳይሬክተር ናይለ እስብዳልየት ሐበረ። ዶክተር ግዴ ገብረወልድ እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ቀደም እላ ስካን ናይለ ድዋር መርመራ ሕማማት ከርስ እግል ሊደው፣ አስክ አስመረ ገይሶ ክምሰል ዐለው፣ ምስል ምጸት ናይ እሊ መሻቀይ ሐዲስ፣ ሸዐብ ምን ቅሩብ ለትወጀደ ከደማት ሕክምና እግል ልርከብ ቃድር ክምሰል ሀለ ሸርሐ። እተ ምዴርየት እብ ሸዐብ ወሰብ ምህነት ዓፍየት ለትሰርገለው ካድም፣ ለለዐዴ ሕማማት ክምሰል ነቅሳ፣ ለኢለዐዴ ሕማማት እግል ራቀቦት ህዬ ጅህድ ትሩድ ገብእ ክምሰል ሀላ፣ ዶክተር ግዴ እብ ተውሳክ አፍሀማ። ፈዛዐት ሸዐብ እት አግቡይ ዳፍዖት መላርየት ምን ዜደት፣ እበ ሕማም ጀሬ ለዐለት ሞት እት ለደሀረት ደረጀት ክምሰል ከሬት እት ለሐብር ህዬ፣ ሸዐብ አሻይር መላርየት ወብዕድ ሕማማት እበ ሐቆ ለአግረሳ፣ እብ ሸፋክ እድዋራቱ ለልትረከብ መራክዝ ዓፍየት እንደ ጌሳ፣ ክድመት እግል ልርከብ አትፋቀዳ። መኤምራይ ዓም ሕክምና ዶክተር ሀብተሚካኤል ሙልጌታ እብ ተረቱ፣ ዓፍየት አጀኒት ወእማት እግል አድመኖት ለልትሐመድ ወራታት ልትሰርገል ክምሰል ሀላ እት ሸርሕ፣ እተ ቅስም ማጽእ ለሀለ ሐፋዛት ወዓሉቅ ለልትሐከሞ እቡ መትሻቀይ እት ወራታቶም ተረት ለአገደ ክምሰል ሀለ ወደሐ። መኤምራይ ላባራቶሪ አሰይድ ሳሙኤል ወልደማርያም ህዬ፣ እተ እስብዳልየት ማጽእ ለሀለ መትሻቀይ መርመራ ሕማማት ከርስ፣ ደም፣ ስዕለት ዐባይ ወሕማም ልብ፣ ክምሰልሁመ ዓሉቅ መራዐየት ለረክቦ እቱ ክም ሸምል አፍሀማ። ዲብ አቅሊም ዐንሰበ እብ ሰበብ መካሪጅ ጂኦግራፍየት ከደማት መትሐርክ ተለፎን እንደ ኢበጽሕ ዲብ ለጸንሐ ድዋራት እትሳላት እግል ልርከብ ገብእ ለጸንሐ ጅህድ ዲብ ምዴርየት ሐጋዝ ስካን ዝያድ 10 ደገጊት እዳረት ደዋይሕ በጉ እንጪናቅ ወግላስ መትናፋዐት ተለፎን ሞባይል ገብአው። እብ አሳስ ሐብሬ ወኪል ኤሪና ዲብ እዳረት ደዋይሕ በጉ ደገጊት ቦሴ፣ በሃይማኖት፣ ዐገብ፣ መሓሬ፣ አሻዕሌ፣ ገበና፣ ባዜን፣ ክምሰሌሁማ፣ ዐምዑት፣ ዐድ ሕመድ፣ እንክመትሪ፣ ፍርድጊ፣ አሸዲራ ወድዋራት ተንቀልሐስ ክምሰሌሁማ ገሌ ክፋል እዳራት ደዋይሕ እንጪናቅ ወግላስ ምና ለሐልፋ ወርሕ ኦክቶበር መትናፋዐት ተለፎናት ሞባይል ጋብአት ህለያ። ስካን እትሊ ለሀበዉ ረአይ ለነብሮ ዲቡ ድዋራት ድሁር ወእብ አድብር ለትከለበ ሰበት ቱ መሻክል ከጥ ክምሰል ዐለ ዲቡ። እብ ሰበብ እሊ ህዬ ቀድያቶም እግል ለአርትዖ አስክ ከረን ወሐጋት እግል ሊጊሶ ልትቀሰቦ ሰበት ዐለው። ድቁጣት እጅትማዕየት ወእቅትሳድ ክምሰል ዐለ ዲቦም እንደ ሸርሐው፣ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ላኪን ዲብ አብያቶም እንደ ገብአው ቀድያቶም እብ ገበይ ቀላል እግል ለአትምሞ ክምሰል ቀድረው ወመሻክሎም ሐል ክምሰል ራክበ ሸርሐው። እዳረት ደዋይሕ በጉ ሐቴ ምን 15 እዳራት ደዋይሕ ምዴርየት ሐጋት ዲብ ገብእ፣ ምን መዲነት ሐጋት 19 ኪሎ ሜትር እብ እንክር ምፍጋር ጸሓይ፣ ወምን መዲነት ከረን ህዬ 6 ኪሎ ሜትር እብ እንክር ምውዳቅ ጸሓይ ራይመት ለትትረከብ እዳረት ደዋይሕ ተ። ዲብ ዐድ በርበሬ ምዴርየት ዔለ በርዕድ ማይ ሐንቴ ምድር ሰበት ወጀዳ፣ ዲብ ዐማር ጀራዲን ለሸቁ ሐረስቶት ለረኩቡ ፈዋእድ ምን ወቅት ዲብ ወቅት ዲብ ለዐበ መጽእ ክምሰል ሀለ ሸርሐው። ህቶም እግል ኤሪና እተ ለሀበዋ ሐብሬ፣ ዲብ ሰነት 2019 ዲብ ድዋራቶም ከዛን ንኡሽ ሐቆ ለትሸቃ፣ ዲብ ሐንቴሁ ልትዐመር ለሀለ ፍሬታት ወሐምሌ እተይ ሰኒ እግል ልርከቦ ምኑ ሰበት አንበተው፣ ዲብ ለሔሰት ደረጀት ዕዱያም ክምሰል ህለው ወድሐው። ለከዛን ቀደም ሸቅየቱ እብ ሰበብ ሕዲነ ማይ እግል ሕዱድ አውርሐት ሌጣ ለዐምሮ ክምሰል ዐለው ለሐበረው ለሐረስቶት፣ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ላኪን ዐወሊሆም ማይ እንደ መልአ ሰነት ታመት እምበል አሰፍ እግል ለአስቱ፣ እብ መጆብ እሊ ህዬ መንበረቶም እግል ለአትሐይሶ ቃድራም ክምሰል ህለው ሸርሐው። መስኡል ሐርስ ዲብ ምዴርየት ዔለ በርዕድ አሰይድ ነጸርአብ መብረሀቱ፣ እብ ፈድላ ዲብ አባቲክ ለትሸቃ ከዛን ንኡሽ እበ ሰበብ ሕዲነ ማይ ብቆት በዳህንቱ ጥልት ዲብላ ጸንሐት ዝያድ 25 ሄክታር ጀራዲን አርወሐት እንደ በልሳ፣ መንበረት ሐረስቶት ዲብ ቀይሮት ተረት ዐባይ ቀድም ክምሰል ሀለ ሐበራ። እብ ጀሀት ውዛረት ሐርስ ትሉሉይ ምክር ምህም ወመታብዐት ክምሰል ገብእ እግሎም ሐቆለ ሸርሐ ህዬ፣ ማይ እብ ንዛም እግል ልትነፍዖ ወመዳንን እግል ልካሮ ወልሻርዖ ትፋና። ዲብ ምዴርየት ዔለ በርዕድ ዝያድ 500 ዲብ ዐማር ጀራዲን ለከድሞ መዋጥኒን ክምሰል ህለው ምን መክተብ ሐርስ ናይለ ምዴርየት ለትረከበት ሐብረት ወድሕ። ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ 86 ምን ምእት ምን ሸዐብ ምዴርየት ግብለት ደንካልየ መትነፋይ ነዳፈት ለተአከደት ማይ ክምሰል ገብአት ሐበራ። ምዲር ለምዴርየት አሰይድ ብርሃኔ መዝገቤት ተላሀበየ ሐብሬ፣ ክል መዋጥን ምን ቅሩብ መትነፋይ ከደማት አሳሲ እግል ልግበእ እበ ለገብአ ጅህድ፣ ለዐዶታት መትነፋት ከደማት ማይ፣ ዓፍየት፣ ተዕሊም ወብዕድ ጋብአት ክምሰል ህለየ ሸርሐ። አጀኒት ዲብ ዋጅብ ዐማሮም ድራሰት እግል ለአንብቶ ዋልዴን ህዬ እብ በርናምጅ ተዕሊም እግል ዐበዪ ቅዌት እግል ለአብዱ ክምሰል ቀድረው ለሐበራ ሰይድ ብርሃኔ፣ ዲብ ስስ እዳራት ደዋይሕ ለሀለ መአሰሳት ዓፍየት ዲብ አከዶት ዓፍየት ሸዐብ ተረት ለአገደ ክምሰል ሀለ አፍሀመው። ለዐላ ከደማት አፊሖት ወጠወሮት ክምሰሌሁማ ለልትበነ መአሰሳት ሐዳይስ ኦሮት ምና ዝያድ መትሐሰር እንደ ተሀየበዩ ልትከደም እግሉ ለሀለ ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ ህዬ፣ ዲብ እለ ሰነት እላ ዲብ ዐላሌ፣ በይሉል ወዋዴ መአሰሳት ተዕሊም ሐዲስ ክምሰል ትበና፣ ከደማት ማይ ወዓፍየት እግል ልፍያሕመ ልትከደም እግሉ ክምሰል ሀለ ሸርሐ። አሰይድ ብርሃነ ዲብ ደንጎበ ሸዐብ ላትበነ እግሉ መአሰሳት ከደማት እጅትማዕየት ዲብ ራዕዮት ወጠወሮት ዶሩ እግል ለአዚድ አትፋቀደ። እላ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ምን አስመራተ። አርሜንያ ወአዘርባይጃን ዲብ ፍንጌሀን ክሉቅ ለሀለ ነዐር ዐስከርየት እግል ልትሀወን እብ ዜሮ ኔት ሩስያ እትፋቅየት ሰላም ሐዳስ ክምሰል ፈረመየት ሸርሐ። እሊ ምን ዮም ምዕል 10 ኖቨምበር ዲብ ፍዕል ለትውዕል እትፋቅየት ሕኩመት ሩስያ ምስል ሜርሐት አርሜንያ ወአዘርባይጃን ትወዲ ለጸንሐት ህድግ ፋይሕ ቱ፣ እትለ እትፋቅየት እለ ለትበጽሐት። እብ አሳስ ለብጽሐት ለህሌት እትፋቅየት አዘርባይጃን እታ ሩቁብቱ ለህሌት ድዋራት እግል ትጽነሕ፣ አርሜንየ ህዬ ምነ ጻብጠቱ ለህሌት ድዋራት እግል ትፍገር ቱ። እምበል እሊ፣ ለእትፋቅየት ክልኢተን ለድወል ተባድል አሲሪን እግል ሊደያ፣ ወራታት ትጃረት ወእቅትሳድ ህዬ እግል ለአንብታ ለተቀድር ክምሰልታመ ታመራ። ክም ክፋል ናይለ እትፋቅየት፣ ሐድ 2000 ዐስከሪ ዐሳክር ሩስያ ዲባ ለአትክሕድ ለሀለ አቅሊም እግል ልትፈረሮ ክምሰልቱመ ትሸርሐ። ምናተ እበ እትፋቅየት ለኢትረይሐው ውላድ አርሜንያ እብ አሴራር ሰላም መቃወመት ወዱ ክምሰል ህለው ልትሸርሐ ዐለ። ዲብ ፍንገ ዴሽ አርሜንያ ወአዘርባይጃን ለቀንጸ ነዐር እግል ልህዳእ ቀደም እላህ ለአትበጽሐ እትፋቃት አብጠሮት ዘብጥ እብ ትሉሉይ ልትከየት ክምሰል ጸንሐ ተቃሪር ለአፍህሞ። እበ ምን ዮም 27 ሰብተምበር እንደ አንበተ ገብእ ለጸንሐ መትባዳል ለክፍ ስላሕ ክቡድ ምን ክልኢቶም ለጅሃት ዝያድ 5000 ነፈር ክምሰል ትቀተለው ልትሸራሕ። እትሓድ ኤውሮጳ እብ ቅድየት ሰዳይት ሸሪከት ስናዐት ጥያራት ቦይንግ ዲበ ረአስ እተይ ምልክየት አሜሪካ ናይ 4 ቢልዮን ዶላር ታሪፍ ቀረራ። ለምስዳር ረድ ፍዕል ናይላ አሜሪካ ቀደም እላ ዲብ ረአስ ናይላ ፈርያት ናይላ እትሓድ ለቀረረቱ ታሪፍ ክምሰል ትትሸርሐ። አሜሪካ እብ ቅድየት ሰዳይት ሸሪከት ስናዐት ጥያራት ኤርባስ ዲብ ዝያድ 7 ቢልዮን ዶላር ለዐውሉ እተይ ምልክየት እትሓድ ኤውሮጳ ደራይብ ታሪፍ ክምሰል ቀረረት ለልትአመር እት ገብእ፣ ለእትሓድ እግል እላ ምስዳር እላ ለልትመጣወር ክምሰልቱ ለሸርሐዩ ረድ ፍዕል እግል ልንሳእ ክምሰልቱ ለሐዝር ጸንሐ። እሊ ለትነሰእ ለሀላ ምስዳራት ዲብ ፍንጌ ክልኢቶም ለጅሃት ለሀላ ፍንጌር ትጃረት ዝያደት እግል ልኬልሙ ክምሰል ቀድር ምእምረት ናይለ መጃል ለሐብሮ። አሜሪካ ወእትሓድ ኤውሮጳ እብ ቅድየት ሰዳይት ስናዐት ጥያራት ቦይንግ ወኤርባስ ስኒን ለአዶራ ፍንጌር ክምሰል ቦም ተቃሪር ለአፍህሞ። ብሪጣንያ ወእትሓድ ኤውሮጳ እትፋቅየት ትጃረት እግል ልፈርማ መፋሀመት ሐዳስ እግል ልውደው ለለቀድር ህድግ ዲብ ዮም 9 ኖቨምበር ዲብ መዲነት ለንደን አንበተው። እሊ ህድግ ሐዲስ ምነ ቀደም እለ ለገብአ ሕድ ለሸብህ ህድግ ለሔሳ ፍገሪት እግል ትትረከብ ምኑ መቅደረት ክምሰል ህሌት ሰብ ምግብ ክልኢቶም ለጅሃት ለሐብሮ ህለው። ቀደም እለ እተ ለገብአ ህድግ ዲብ ፍንጌ ክልኢቶም ለጅሀት ለዐለ ክላፋት እግል ልጭበብ ምን ኢቀድራ፣ ብሪጣንያ እምበል እትፋቅየት ትጃረት ምን እትሓድ ኤውሮጳ እግል ትፍገር ክምሰል ትቀድር ወግም ዐለ። ረኢስ ውዘራእ ብሪጣንያ ቦሪስ ጀንሰን ዐዱ ክምሰል እምበል እትፋቅየት ትጃረት ምነ እትሓድ እግል ትፍገር ትዳለ ክምሰል ህሌት ሕቡር ክምሰል ዐለ ለልዘከር ቱ። ምናተ እትሓድ ኤውሮጳ ለእትፋቅየት እግል ልፈርም ጅህድ ዲፕሎማስየት እግል ልተላለ ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ ረኢስ ውዘራእ ጆንሰን ናክሮ ጸንሐ። እትፋቅየት ትጃረት ምንዲ ኢትትፈረም ብሪጣንያ እግል ገሌ ምነ ቀደም እላ ለትበጽሐ እትፋቅያት እግል ትሽጠቡ ክምሰል ትቀድር ክምሰል ሐዘረት ለልትአመር ዲብ ገብእ እትሓድ ኤውሮጳ ላኪን ዲብ ረአሳ ምስዳር ቃኑንየት እግል ልንሳእ ክምሰል ቀድር ቱ ሸርሕ ለጸንሐ። ብሪጣንያ ምን እትሓድ ኤውሮጳ እግል ትፍገር ለትቀረራ ናይ መተዐደይ ወቅት ዲብ ዮም 31 ዲሰምበር እግል ለአትምም ቱ። ሐይሳም መተንስየትና እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለዐለ አክባር ዐድ ወካሪጅ ዲብ እለ ታምም ሀላ። ምስል ለተሌ በርናሜጅ ንቃሽ ምሴት በኪተ ትተምነ እግልኩም።